अरे पटेल बा का छोरा होना का अच्छो रे, मैंने बक्खर फिरा दी खेत में यार। क्यों रे, बक्खर फिरा दी खेत में? हाँ, हाँ, पटेल साहब, फिरा दी, पूरा खेत में फिरा दी मैंने तो। अच्छो रे यार, तूने बक्खर फिरा दी यार, वैसे लेट होगा यार, कांदा बोना है यार। चल दिखा तो, कसी बक्खर फिरी तूने? हाँ, चलो पटेल साहब। या देखो, पूरा खेत में फिरा दी मैंने बकरिया। क्यों रे, तूने बक्खर फिरे है नी? यहाँ, यहाँ, यहाँ। अरे दादा, तूने मैं बक्खर नी, पिलाव फिरवा दियो। हाँ तो पटेल साहब, आप बक्खर हिड़वा दूंगा मैं। अरे यार जितिन भाई, दाजी ने कसो बांटदार रख लियो यार। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।